ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓢꓲ ꓒ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓠꓻ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓳ ꓖꓶˍ ꓟ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓳꓹ ꓓꓵ ꓓꓵ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮꓽ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓵ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓸ ꓧꓪꓸ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓜꓲꓽ ꓘꓴˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓶ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓯ ꓞꓷꓹ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓗꓹ ꓚꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓗꓴꓷꓼ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓫꓸ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓳꓹ ꓙꓳ ꓔꓬ ꓟ ꓐꓰ ꓒꓬꓱꓼ ꓞꓹ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓐꓰ ꓗꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓡ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟꓬ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓔ ꓝꓲˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓐ ꓡ ꓟ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓠꓻ ꓪꓴꓽˍ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓘꓶꓻ ꓡꓶꓽ ꓓꓴ ꓗꓽ ꓔ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪˍ ꓕꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱˍ ꓟ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓕꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓣꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓕꓯ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓮꓽ ꓐ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓓ꓾ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓽ ꓛꓵ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓡꓳꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓙꓽ ꓪˍ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓢ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓘꓴꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓟ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓣꓳ ꓚꓲꓸ ꓚ ꓠꓬꓲˍ ꓐꓷˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢ ꓢ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓟꓽ ꓪ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓞꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓶꓼ ꓥꓳꓽ ꓫꓱꓹ ꓥꓳꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓬꓲꓼ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓬꓲꓸ ꓤꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓪꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓗꓳ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓟꓯꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ ꓠꓬ ꓜꓳꓽˍ ꓟꓽ ꓜꓳꓽˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳꓽ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓦꓰꓼ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓾ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓬꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓸ ꓙꓽˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓧꓪˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴꓸ ꓠꓲꓹ ꓣꓱꓽ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓑꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓘꓶꓽ ꓘꓹ ꓘꓹ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓑꓶˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓤꓶ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓕꓲ ꓤꓶ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓢꓻˍ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓾ ꓪꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓧꓪ ꓟ ꓝꓲꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓙꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓙꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓬꓱꓼ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓐꓷ ꓠꓬ꓾ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓙꓰˍ ꓐꓷ ꓠꓬ꓾ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰ ꓙˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓙꓽ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓐꓷ ꓠꓬ꓾ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓡꓯꓼ ꓪ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓙꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓽ ꓫꓸ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯˍ ꓡꓰ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽˍ ꓡꓰ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓲ ꓠꓵ ꓥ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓕꓯ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓪˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓕꓳꓼ ꓕꓲ ꓕꓳꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓲˍ ꓡꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓣꓱꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓲ ꓙꓵꓻˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓤ ꓠꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓙꓵꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓫꓱꓽ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓙꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓡꓳꓼˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓝꓲˍ ꓡꓳ ꓐꓰˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓕꓯ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓫꓬꓹ ꓜꓶꓻ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓤꓶꓻ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓳꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ-ꓢ-ꓡꓳ-ꓠꓲ-ꓬ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓓꓴ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓶ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓚꓬꓹ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓪꓴꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓶ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤꓽꓳ꓾ ꓮꓽ ꓐꓽ ꓮ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴꓳ꓾ ꓣꓳ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓙꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓑꓸ ꓤ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓱꓽ ꓠꓱ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓝꓴꓲ ꓓꓲ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓳ ꓒꓲ ꓢꓲ ꓝꓴꓲ ꓙ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓫꓱꓽ ꓠꓹ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽ ꓡ ꓕꓯ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓝꓲ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓢꓳ ꓙ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓤ ꓥꓳ꓿ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶ ꓥꓳ ꓙꓱꓽ ꓖꓶ ꓝꓲ꓿ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿